Sumanga' ma'balaran ara' lako kita mentu' massola nasang, tu rampo usorong ponno pa'inan kalua' lan te attu totemo. Ma'pempissanna lako Bapa' Pendeta, Ibu Pendeta, solami sangsituanna dio mai pira-pira jemaat. Kikua kurre sumanga' pole paraya belanna randukka tu angin dipudukna indo-indoki, randuk duka mokomi rampo umbengkan pa'pakatana, pa'pamawatang lan kapatonganan. Den upa' ia tu pa'inan kalua'mi Puang Matua tontong la umpabalai. Kurre sumanga' lako kamaparenta tu bengkanni attu umbiliangkanni lalan, sia tontong bang rampo usisolangkanni lan te katongkona. Lako tondok, kurre sumanga'. Lako torroan to parengnge', torroan to bara', lako torroan pekambiran pekendoran, la'bi-la'bi lako kita mentu' masyarakat inde te nalili Kelurahan Lion Tondok Iring. Pa'inan kalua'mi kamisaranta tu tontongmi papayan masola nasang, dikua mentu'na to langngan kikurre sumanga' rekke ki pole paraya. Susi dukamo te ta pana'ta lan te makarento temo ibadah pa'pakatana situang ibadah PKK. Lako kamu torroan indo-indo kamisaranmi tu tontong mipapayan masola nasang tu tontong mipupuk. Iku aja mai keluarga kurre sumanga' tu mentu'na pa'inan kalua'mi, la'bipa passambayangmi, sia pa'pakatanami masola nasang. Lan te ibadah tapogaukan mabongi temo, buda te mai kelompok-kelompok, paduan suara batu kor, tu rampo turu umbengkanni pa'pakatana. Jomai pira-pira jemaat nina, la'bi-la'bipa jomai tomatuangku, sasiulu'ku, jomai Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla', tu rampo turu masussa sisola kami keluarga, ulendui pudi-pudian. Susi duka jomai kamisaran ambe-ambe, kurre sumanga' tu mentu'na pa'inan kalua'mi. Iate kamisaran ambe-ambe Katolik, di, ianna disingkat disanga KAK, ke kami lan Katolik. Den duka lan gerejaki disanga KIK, KIK, kamisaran indo Katolik. Nah, jadi ianna KAK ko iamoto nina, ianna KIK iamoto sigabungkanni, jadi ianna KAK digabung KIK apa biasanya ditala? KAK KIK sigabungkan kor nina. Ya. Yo, kurre sumanga' belanna tontongki sikamali, tontongki sitaranak masola nasang. Susi duka lako indo-indo PKK. Susi to napokada Pak Lurah nina, kumua iate PKK, ianna dipekalandoi, apa misalna ta? Iku catat di atas, biasa ku pasibun pendek ya. Pemberdayaan Kesejahteraan Keluarga. Sebenarnya iate, kota duka ya na baine manna tanggung jawab ite. Berkaitan dengan stunting tadi, nah, yapi na bisa taatasi te stunting, ke kerja sama pikiran keluarga antara ambe-ambe na indo-indo. Susimo nina to mangkorki nina to kami PKK inde Lion Tondok Iring, kukua kumotivasi komi sola gotang ya manna ra ya baine tu disanga PKK. Jadi, la'bi-la'bi lako kamu ambe-ambe kududa-dudamo. Kita ini tu ibu-ibu na la turu PKK. Bisa duka komi komi bergabung ma'kor to. Ya. Jadi nomor dua. Sadi dina bili semenani tako bainena tau. Jadi lako-lako te da'mu mikobangi tu kamu ambe-ambe, kumua ianna PKK baine manna ia. Na la dikua raka duka pemberdayaan kesejahteraan keluarga kela. Keluarga artinya kebersamaan ya lan tau. Na la bisora dadi tua pek baine manna lan posara ia. Yo, inda napokadamo Pak Lurah nina, tabe' kusambungi sidi' mai kalando-lando. Kumua iate kita inde Toraja, kitamo tu paling madona tu stuntingta, kurang gizinta. Na ianna kami jong daerah, iate taun iate paling buda tu anggaran dibengki. Iya, kita kusala 49 miliar. Semakin banyak anggaran yang dikasih, kenapa stunting semakin tinggi? Ko jadi iamo la takilalai melong to, na buda te program pemerintah sebenarnya. Tu bisa tamanfaatkan ke kerja sama ki' antara bapak-bapak dan ibu-ibu. Sitarru'na lako kita mentu' masola nasang, kutole pa kukua karampoanta, kamisaranta tu tapapayan lan te katongkonan allo totemo, la'bi pa lan te passambayangan pa'pakilala sia passambayangan indo'-indo'. Kikua buda tu tang palambi'na, manippa' tu tang kikaratuina lako kita sola nasang, tu tarasakan lan te katongkonan. Iya kutiro-tiro ki' buda bang miki' kuno'ko' jong lu to' riu. Iya te mai tabe' kita pekamberan pekandoran tu tang nanai bang mo inan siele' ta masola nasang. Jomai kami keluarga kikua minta maafkanni. Bolana ko tang kusa mo lampo kada, kita bang montiro situasi. Na kua bang dingka tu penanti kami keluarga masola nasang. Iko kenna den samupa iya te katongkonan tapogau', iya te kapassambayangan tapanata, na tontong bang ma'lalan melong. Apa ko inang la susi bang mo, kisadari keluarga kumua ko nang naponnoikan katangpalambiran. Naponnoikan katangmaupuran masola nasang. Jadi kita bang mo paupui, paponnoi te mentu'na katangpalambiran, katangmaupuran. La'bi-la'bi pa dako' ke dako' te mai pa'kamasena Puang Matua ullendui limanta, limanna keluarga, ke tatingayoi tapasikalamma'i batang kaleta masola nasang. Iko inang la buda bang tu tang palambi'na. Nang la buda bang tu tang sundunna lako kita sola nasang. Pokok tole-tole bang jomai kami keluarga kikua mentu'na to tang kiangga', tang kitungkanan, apa iyamo palambi'ki masola nasang. Memasekan lako kita mentu' masola nasang to kumua tontong komi untaranakkan, tontong komi umbengkan pa'inan melong. Na iya te katongkonan tapogau' la mendadi kasiumpuran. Tu tang la luntur ba tu tang la ka'tu lan kita mentu' masola nasang. Jadi bai iyamo to tu bisa kuparampo lako kita sola nasang, bolana 15 mo mini ben dan te, na kupaina la lima ri mini. Apa ma'lamben-lamben mo. Ma'latihan duka na gama khotbah te sebenarnya sini. Sabtu mara kudian ka pengantar. Ya. Jadi kutole pa lako kita mentu' masola nasang. Ikua jomai kami keluarga masola nasangkan, mentu'na pa'inan kaluata tu tasorong ponno lan te katongkonan, ikurre sumanga', mentu'na katangmaupuran indekanni umpala'-pala' mabusangki masola nasang to kumua mentu'na to tang kiangga', tang kitungkanan. Na jomai kami keluarga to kumua masiang allo la ma'ibadah pelepasan ki'. Tontong pekanni memase lako kita mentu' masola nasang, la'bi kita pa'tondokan sekeluarga, to kumua la tapatarru' batu katongkonanta masiang. Ko tapahang bang ni masola nasang, to kumua kona boi raka dikanassu siri katongkonanta kaukoranta. Apa ko iya ke la disorongi lako kami anakna sola lima sia balidatunna sia ampona, kusanga nang la tang la sirunduanan batu tang la tiangka' bang te katongkonan dipanata. Apa ko balana pa'inan kaluangmi, balana kamamairanni masola nasang tu mipapayan sia tontong misorong ponno lako kami mentu' masola nasang. Iyamo to na iya te katongkonanta bisa sia diboga' melong. Moi raka anna nang tarru' buda tu tang palambi'. Kurre sumanga' lako kita mentu' masola nasang, bai padamo to tu kuparampo, na mentu'na tang melo-melona, tang sundun-sundunna kukua pagarri'nai. Bolana ko tiro bang mo te pia-pia pada dingko mai raka namuru' petal 50 mental lo tu muru'ku. Tete dia tu patangaran, ko tontong bang pa la untarima pa'pakilala. Pagarri'na ke den tu salaku ba'tu tengkaku ba'tu bangan kadangku raka. Tino pana iatu lagi tingayo lako tontongki sitarru'na masola nasang. Padamo to, kurre sumanga', salama' ma'bongi lako kita mentu' masola nasang.